Oi Said Jola, baapa ikam? Ini nah Ma, ulun lagi mancek transferan endorse, mana banknya beda-beda, paksa mancek mobile banking tunggal butingan. Nah, ikam ni ketinggalan habar, kanapa kada pakai M-Banking Telkomsel aja? Cukup satu aplikasi, semua bank bisa ikam transaksi. Kaya apa caranya, Ma? Makanya ikam datang ka Telkomsel Expo 2019 di Duta Mall Banjarmasin. Tanggal 29 sampai 30 Juni. Di sana ikam bisa aktivasi SMS banking, maka berhadiah Samsung A10 lawan Yamaha Aerox pulang. Handak kamana ikam? Gasak-gasak. Ulun handak ka Duta Mall, Ma ai, mandatangi Telkomsel M-Banking Expo. Kaina haja, mahadangi mama. Mie haja belum masak lagi nah. Ma, minta duit handak bajalan. Haur bajalan ha tarus. Tu abah ikam kada sing bulikan. Babini pulang saku tuh. Coba pian minum Myvi Empot Madura dari yasminshop_89. Juaranya dari segala jamu empot lainnya. Ada efek menjepit-jepit kaitu pulang. Dijamin pian makin disayang abah lawan minum My Slimming Madura ni nah, supaya body pian makin sekseh. Said, ikam di mana? Ulun lagi bajalan, Ma ai. Jangan bulik dulu lah, bajalan ja situ tohok-tohok. Mama handak hauran lawan abah ikam. Myvi Empot Madura, ada efek jepit-jepit dahsyat disayang suami, meningkatkan gairah atau libido untuk perempuan, mampu membuat dinding miss V berdenyut-denyut, mengurangi keputihan, mengharumkan miss V, membuat perempuan mampu bertahan lama, 1000% original dan super aman. Hah, HP kentang. Chattingan WA aja sanda takang. Lagi handak main game. Haratnya ngitu, kada sasuai lawan umur. Ma, tukarakan pang HP iPhone kaya pian tuh. Rusakakan dulu HP yang ada tuh. Iih ha. Nah gugur. Nah, nah, nah gugur. Ye, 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 kita main bola. Wah, bolanya kadada. Paksa HP jadi bola. Ye, weh. Ma, HP ulun rusak. Pian bajanji nukarakan lo bila HP ulun rusak. Nah, duit, sana nukar iPhone. Ingatlah, nukar iPhone tuh di Phone Mechanic di Jalan Veteran Sungai Bilu, Banjarmasin. Jangan ka lain. Tuh duit tuh cukup gasan ka Phone Mechanic ja tuh. Mun nukar ka lain kada cukup, karena di Phone Mechanic iPhone-nya paling murah. Nukar sana. Ma, ulun sudah bulik. Sudah lah nukar iPhone tadi? Sudah, ninya. Pian tahu lah, Ma, di Phone Mechanic situ sakalinya kawa servis iPhone jua, maka servisnya bagaransi, spare partnya kawa mamilih, mulai dari yang OEM sampai yang ori, mulai dari yang murah sampai yang larang, mulai dari rusak ringan sampai rusak berat, maka kawa ditunggui pulang, Ma ai. Maka itu profesional barataan, Ma ai, mekaniknya. Sudah lebih 10.000 unit iPhone yang membaiki di situ, maka servis di Phone Mechanic diskon 30 persen pulang, Ma ai. Nah, Ma, iPhone yang ulun nukar tadi murah banar, Ma ai. Duit pian balabihan. Tahu ai mama, mulai bahari ai Phone Mechanic tu tempat perbaikan terbaik nomor satu di Banjarmasin. Sini ikam nah, kita mabar dulu. Login lakasi. Inggih, Ma. Nah. Inggih, Ma. Ye, ye, main game. Ye, ye, main game. Yuk, Ma, yuk, Ma, yuk, Ma. Bayi ambil tanganku, rebutlah 3000. Kanapa abah ikam ni lawas banar kada bulik-bulik? Maka bila bulik kada mau lawas, maninggalakan bini lawas, sudah mangulai bini kada mau lawas, lawas kalawasan khawatir jua, kalu pina kada bulik salawasan. Palayanan pian kalu, Ma ai, kurang hebat. Mun guyanganku ni tahulah. Dua serigala aja kada tahan. Berarti pian kada bungas, muha pian kada putih, kada barasih, makanya abah kada cinta lagi. Jadi pang mama ni harus kaya apa? Coba muha pian tu dirawat pakai Marisa Skincare. Ini, Ma ai, skincare terbaik dengan high quality ingredient dan sertifikat BPOM. Bikin kulit wajah putih natural alami, tanpa efek samping berbahaya. Nukarnya di @marisaskincare_banjarmasin1. Ingat, pakai secara rutin supaya muha pian bungas. Dijamin abah makin sayang, Ma ai. Abah datang, ye ye, abah datang. Masuk, Bah, masuk. Apa nginih? Buruk banar rumah. Nang kaya ini nah. Napa interior rumah kada baik lalu, buruk? Abah ni urang sugih tahu lah. Bapang kaya apa? Nah, duit nah. Pokoknya abah kada mau tahu, interior rumah harus bagus. Masa urang sugih interior rumah kada baik? Nukarnya di mana? Oma, ikam kada tahu lah. Spesialis interior furniture. Mulai rumah, kantor, gedung, kafe, ahlinya buhannya menggawi. Coba ikam follow Instagramnya, CV Mister Spesialis Interior. Berarti termasuk kawa mendekor kamar, ruang tamu, dapur jua, Bah lah. Ayu ai mun kaitu, Bah ai. Ye, ye, ye. Bah, injam pang HP. Nah. Wah, abah selingkuh. Kadada, nak ai. Nih buktinya, padahkan lawan mama nih. Said pintar. Ikam handak apa, nak? Tukarakan iPhone kaya pian jua. Maka ikam sudah nukar iPhone. Ulun handak iPhone XS Max, silikonnya anam buting, anti gurisnya ampat, headsetnya tiga, chargernya dua, kuotanya 30 giga, lawan begaransi. Tanang ja, nak ai, abah tukarakan di Phone Mekanik, mumpung ada promo merah putih, ada cashback 100 ribu lawan gratis silikon. Hayo lakasi ka Phone Mekanik. Haur merangut ha tarus. Malam tadi sudah kada dapat jatah, pagi-pagi muha sagi empat. Kayapa handak betah laki di rumah. Pian tu nah, hanyar bulik madam, kada sawat sahari, habis dah duit. Mana baras bakutuan, iwak karing jadi iwak wadi. Jadi ikam handak apa? Kada papa gin. Kada paham lalu jadi laki. Nah, bawa ulun ke Phone Mekanik. Baapa di situ? Di situ ada flash sale. Jadi harga iPhone, harga aksesoris, harga servis yang sudah memang murah jadi semakin murah banar. Ayo ja dah mun kaitu kita tulakan. Bujur kah? Makin sayang. Oh, Said. Sudahlah tuntung video samalam diedit? Ini lagi maedit nah. Laptopnya takang tarus, Ma ai. Kayapa handak lakas. Ganti haja laptop tuh. Nukar yang paling larang. Ulun koler, Ma ai, bepanas-panas ke toko komputer. Tenang, ada solusinya. Coba cek Instagramnya El Komputer. Di El Komputer, ikam dilayani dengan baik, mulai laptop yang puga sampai laptop yang second. Bergaransi, mun ikam jauh, kawa video call. Bisa dikirim ke seluruh Kalimantan dan luar Kalimantan. Atau mun katuju COD, bisa jua, karena silaturahmi lebih diutamakan. Di El Komputer, harga murah wan berkualitas pulang. Follow ja Instagramnya, otomatis ikam taumpat giveaway El Komputer. Ayo ha, Ma ai, ulun follow wahini nah. Duitnya pang, Ma? Sana minta lawan abah ikam. Aku tulak lah. Assalamualaikum. Kanapa abahnya ni haur tulak ha tarus? Kada mau lawas di rumah. Pian tu lamak. Mbah pang kayapa mama nih? Coba pian minum pelangsing herbal. Terbukti menurunkan berat badan 5 sampai 7 kilo dalam satu botol. Sudah banyak yang membuktiakan, testimoninya gin banyak di Instagram di @pelangsingpenggemuk_herbal. Sini nah gasan mama. Ayuha ngini gasan pian. Tapi tukarakan ulun susu lamak. Amun ikam handak balamak, ni nah, minum susu walet dari pelangsingpenggemuk_herbal jua. Amun ikam minum ini, lamaknya bagus. Ini tanpa efek samping. Amun ikam sudah lamak, handak ampih gin minum kada papa. Jadi, amun pian handak balamak atau handak bakurus, langsung haja follow Instagramnya pelangsingpenggemuk_herbal. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Siapa tuh lah? Masuk, lawangnya kada dikunci. Uh, mamanya Said, napa diulah? Lagi batatap. Ai, Kamila Kabilu, lawasnya kada betamu. Sudah kah dilantik jadi anggota dewan? Hanyar dilantik jadi anggota dewan. Makanya nah, jilbab anggota dewan nih kaini nah. Hen. Halo, halo, halo. Rusak kalu nih kada mau-mau nah. Aduh, hanyar nukar dua hari maka iPhone-nya larang. Kada bagaransi ya pulang, sakalinya rekondisi ngini nah. Aduh, kayapa ngini pikiran nah. Hen, makanya am, urang nukar iPhone tuh di Phone Mekanik. Di sana iPhone-nya jaminan garansi 6 bulan. Barangnya lain rekondisi, apalagi refurbish. Dijamin bagus tuh pang. Mun kaitu handak kujual haja nih sudah nah kaina. Napa dijual? Buang haja gin. Banyak haja kalu baduit anggota dewan. Bingung kaini ibu pejabat nah.